খায়া না খায়া আমার ফুরি রে কলেজ পড়াইছি রে। কলেজ ইউনিভার্সিটি সেটা শয়তানের গাড়ি, হকলটি শয়তানের গাড়ি। ইটা কলেজ বলতেও কিচ্ছু রইছে না, প্রেম, প্রেমর আখড়া কর। আমি কইমু নে। তুমি আমার লগে প্রেম করলে নাই নি, আমি তুমারে টপটা দিমু, গলু দিমু, আত দিমু, বালি দিমু, আমার দিমু, বুঝছো নি? আর আমার খালাম্মায় ওটা নাটন ঠান্ডা দিলে তুমারে। তার মাঝে কিতা জানো, আট নম্বর হইলো, কই তারার প্রেমিকা জুনাকি গেছে কি ভাইগ্যা? কার প্রেমিকা? তারার প্রেমিকা। এগো আমার খালাম্মা, আমার প্রেম করতে 2 টাকা খাইছে আমার থাকিও। 2 টাকা খাইছে, 2টা টাকাও সিদ্ধার গেছে না, 2টা টাকা আমার খাইছে। খালাম্মা। আয়, আয়, আমার লগে। চলো। আমার খালাম্মা গেছে কি আমার লগে প্রেম করলিয়া। মাই, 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 দেখা যায় যে নাইকল একটা পড়ি গেছে, দেখি যে নাইকলটা বালা নি। মাই গো মাই। ওই বালা আছে দেখা যায়। আচ্ছা, তোর কথা বুঝলেই দিন আগে, বাক্কা বালা দেখি কেন? মেঘ আর মেঘ, মেঘ একবারও মানে ধরেন না। আর দেখো পিছলা উঠা। ইয়াল্লা, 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 কই জানি মরই। ও চাচা, চাচা বাড়িত নি বা? সুরত আলী নি রে? হিনো বইয়া ডাকরা কেনে? আও ভাই, আইছইন? ডাকরাম তো, চাচা ঘরো আছইন নি? চাচা আছইন ঘরো, মতলব কিতা? হিনো বইয়া বুলকা বুলকি করে কেনে? বুলকা বুলকি নাই, আমি তো আইছলাম তো চাচারে দেখা, তার কইতে তুমার লগে দরকারটা সারি লই দেবো তুমি। চাচারে দেখাত, আমার লগে দরকার। তোর কথার মাঝে রহস্য মনে অর, কিতা কইছইন দেখি? না, রহস্য নাই, ও কি বাক্কা দিন ধরি কি চাচারে দেখছি না, কি রাস্তাঘাটে পাইলে কি আমি মাতাই, বুঝছো নি? মায়া মহব্বত একটা আছে না নি? ও। এর লাগি উদ্দেশ্য করি আইছি। জানে টানের দেখতে আইছো? ও। তার মানে চাচিরে দেখাত না, চাচারে দেখাত আইছো। না, চাচিরে দেখাত দু লাগি নে নে আমি, মানছি মন্দ কইব না নি? না বেটা, চাচির প্রতি একটা মায়া আছে, মানে চাচির প্রতি, ওটার কথা কইছি। হয়। চাচিরে দেখার লাগিও আইছি আর চাচারেও দেখার লাগি আইছি, বুঝছো নি? বুঝলাম না। ইবাই কিতা চাইলে? না, ও তো কিতা, ইন তুমার আপনার ফুরি লাগইন নি? কত বড় খারাপ দেখো। আমার ফুরির বায় তুই কেনে নজর দিলে? নজর নাই, অত্তর গো, তুমি গেলাই গিয়া গো অন্য মাইন্ডের মাঝে। আমার বাড়ি, আমার ঘর, আমার ফুরি তো আমার বাড়িত থাকবো। তুই কেনে এমনে চাইলে আমার ফুরির বায়? জি, কই আমার ফুরি? আমার ফুরি তুই নাই। কই আমার ফুরি? চাইলাম আর কি, আমি অপরাধ করলাম নি গো? অপরাধ করছো। আমার বাড়িত আমার ফুরিরে চারো, তুই বুলকি মারিয়া, তোর চাওয়ার মাঝে কত বড় রহস্য বুঝলাম আমি। কই আমার ফুরি? আমার ফুরি তো অইলো নাই। না, মনে হয় আমার চকুত মনে হয় দান দান মনে লাগি গেছে। যাগি রে বা, যাগি, সুজা যাগি। না, আচ্ছা, দেখো না, ফুরি না তো আমার, যাগি তুই, যাগি। চাচারে কইও আমার লগে দেখা করতা, বুঝছো নি? দেখা করবা নে। আপনি যাও, কয়েকদিন আইয়া রে দেখো, ঠান্ডা, ঠান্ডা দিয়ে করে দিব তোমারে। যাওগি। দেখো, আইছে অনু চাচারে তুকাইয়া, আইয়া আমার ফুরির বায় চায়। হউ দেখো, ইন্দুর মাঝে রইছে আরো বাধা কতটা। হউ দেখো চাই। খালি বাধা, খালি বাধা। চিল্লাও কিতা লাগি, কিতা হইছে? চিল্লাই নি বড় সাদে আমি চিল্লাই। তুমি কই যাইতে হাত যাবি যাবি ইন্ডিয়া? যাই ধনে বাজারো। বাজারো যাইতে রে হুনো। আজকে ফাবিয়া মাছ আইনবার লাগি। আর 1 কেজি গরুর মাংস। আর ফাবিয়ার লগে নাই নি তুমি হাত করে একটা আনবাই। হায় রে বাবার বাস। যে কইলা, কতটা কইলা, টেকা আছে নি? টেকা আছে নি? টেকা কেনে যাইবো না? টেকা তোমার অবশ্য আছে। বউর লগে তুমি, আনা লাগবো। ও আম্মা, আম্মা, আমি যাইতাম আজকে বাড়ি। হউ দেখো, আর একজন যা, তুই হই দেখো। বেটি। তোর হ্যাঁ আছে গো, বাড়ি যাইতাম। বাপও যাইতো কি বারো হাজার, তুমি যাই কি বারো ইয়ে। আমি করে বান্ধি বেটি খান বেটি, তো চিল্লা চিল্লি করে, না তোমার এ, হুনো। চিল্লা চিল্লি করে ঠিক তার দাম আমার নাই। ফুইলে দেখা মাই গো মাই, দেখরায় নি? কিতা কইলায়? তোমার ফুরি যেছা খানো যাইবো? ফুরি লাগের তুমি একলা জন্মাইছো। ফুরি ইগু আমার অধিকার নাই? ফুরিরে যেন লাই দিয়া দিলে তুমি মাথার মাঝে। বাদে তুমি সামলাইও ঠেলা। বাবা, দেখছো নি আম্মায় কিতা কইছইন? আম্মায় আমারে একটু ঘুরতেও দেইন না, খেলতেও দেইন না, কিচ্ছু না। আম্মায় ইতা কিতা লাগাইছইন? মাই গো, তোর মা একটু বেশি বুঝইন। তুই চিন্তা করিস না, বাবা তো আছি নাইনি। তুই যা, তুই যা, চিন্তা করিস না। এরে হুনো, আফের তা ফুরি গুতা বেশি মাইত্তো না। ই অতিরিক্ত তুমি যদি ফুরিরে মানে পেন দেও, তুই বনি কও চাই। তুমি ওখান থাক হও। এরে হুনো, পেন নাই। বুড়ো হই গেছো কি কথা ঠিক মতো কইতে পারো না, পেরা, পেরা। হায় রে বাবা, বাস, এক কত। ওই, এক কত? তুলিয়া দিছে গাউত ফাটাইয়া। বিচারে কথা আইলে দেখমু নে, ই সময় বাপ যে দিবা কোনটা আমি চাসমু। আচ্ছা, আচ্ছা, বাদ দেও। কিতা খালি আমি বুঝি না, আমি বুঝি না, আমি সবটা কিন্তু বুঝি। কিতা আনা লাগবো ওখান কও। এই কিতা খবর, কান বন্ধ করো। কইতাম নি হিবা? হো। কোনো একটু আগে কইলাম, ফাড্ডে মাছ আনতাই, গরুর মাংস আনতাই, খাইলি সইত নাই। হায় রে হায়, গাউত আগায় আয় ফাইরা না তো। ওই, ওই, আমার বাপর বাড়ি থাকি আইনা টেকা দের, আমার জুমজুমি দেখাইয়া খরচ করা, আর এখন করে আমি টের পাইলাম না। হায় রে মন, বুঝলাই না রে। আচ্ছা, যাইরাম। যাও, যাও, সকাল সকাল আইও বাজার থাকি, মেঘু গায়রো। ও আইলো না? কোন সময় ফোন দিলাম, তাইরে কইলাম, "আইও একটু সকাল, দেখা করে আইমু নে।" হ্যালো। কই গো তুমি? ও, আমি তো আইয়া বওয়া, তুমি কই? আমি আইয়া বওতে, গেটখান তো ফাড়াই দিত। ও না, আইছি, ও দেখলাম তোমারে। আচ্ছা, খালি না। কিতা তোমার খবর? তোমারে 2 দিন ধরি কলেজো পাই না। 2-3 দিন অইলো আজকে, 2 দিন লাগাইয়া। কিতা অবস্থা? তুমি কলেজো যাও না, নাই? কিতা অইছে তোমার? কলেজে যাই না, তো আব্বা একটু সমস্যা করদা, ধরা খাই দিছিলাম, কলেজ বাদ দিয়া যে চক্করো যাই, ওটার লাগি এখন সবটা বন্ধ করিছিল, পড়ালেখা সম্পূর্ণ সবটা বন্ধ করিছিল। ওহো, তোমার পড়ালেখা বন্ধ করেছিল। তখন আমারে যে তুমি আশা দিলায়, আমারে লইয়া বিয়া বা করবা, বা আমারে লইয়া একটা স্বপ্ন দিলাম, ইটা কিলা বাস্তবায়ন করতাম? যদি কলেজো যাও না, তো আমরা পারমু নি ইটা করতাম, দেখা সাক্ষাৎ? এরে হুনো, অখন মোবাইলর যুগ, লোকেশন মারলে এমনেও তোমার বাড়ির এরিয়া দেখাই দেয়, বুঝছো নি? আমি তোমার লোকেশন মাইরা আইছি, আর তোমার লগে আজ 2 দিন, 3 দিন অইছে সম্পর্ক আমার, অখন ও বাদে আসলায়, মাতলায়, করলায়। অখন কুজে তোমারে 2 দিন ধরি দেখলাম না, আমি নু, ইয়া আল্লাহ, আর কইতাম পারলাম না, বুঝছো নি? তোমারে এক নজর না দেখলে আমার যেমন জান বাঁচে না। ভিডিও কলে যে মাতো দেখো না নি, তোমারে অডিও কল দিলে আমি কাটিয়া দিলাই, ভিডিও কল দেই। কিতার লাগি দেই? তোমারে বালা পাইছি গতিকে দেই, বুঝছো নি? তুমি ইটা করো কেনে? তুমি কাইল তনে কলেজো আইও, কলেজো আইলে আমরার বালা অইবো, আমরা মানে সব সময় মিশতাম পারমু, বুঝছো নি? অইছে গো, শোনা, হুনলাম তো হল, তখন নাও, তোমারে আমি আগিয়ে দিই, জন আখতা বুঝে কেউ দেখিলা, ও তো আব্বু আব্বা দেখতো না, কেউ দেখতো না। আইও, আও, তোমারে আমি আগিয়ে দিই, কেউ জন দেখতো না। শোনাও। আর ইতা করিও না, একটা রোগো, গান হুনাইলাও না আমি। গান না। তোমার গো, জায়গা আইলাম, তোমার লাইফ স্টোরি আর লোকেশন মাইরা। একটা গান হুনাইলাও, তো পরানটা জুড়াই দিব নে। ও আচ্ছা নি, তো তুমি হুনাইলাও, আমি বাদে হুনাই, মানে তুমি ধরো, শেষ করবো না আমি। আমি কইতাম না। আইও, হো। তোমায় না দেখলে বাঁচে না আমার প্রাণ, ও তোমায় না দেখলে বাঁচে না আমার প্রাণ, তুমি কোন বা দেশে রইলা রে সোনা চাঁদ। এ বক্কি, ডাকিস না বে, তুই আলা আলা ডাকে, আর তো মানুষ দেখে না নি, বইছি আমি। খালি ডাকে সিটার বুয়ায়। কত সুন্দর আমার কান্দাত আইয়া গল্প করতো, ইটা করে না। এ বেটা, ডাকছ কিতার লাগি বে? আমার কান্দাত আয়। তুই কিতা করছ রে বাবা, বাবা লে, আইছে আমার কান্দাত গল্প করার জন্য লে আইছে। এক কত, আয় আয়, একটু একলগে গফ করি, আয় একটু গফ করি, বুঝলে না রে বক্কি, বুঝলে না তুই আমার কথা। আসলে না, ফারন দিলে সেখানে বাকি যায়। আর তো বলে, তা কিতা বলে রে বক্কি, গেছে কি আমার আগে গল্প বলতে না। এটা তো আর কি। আর কিতা বে? কিতা বে? আচ্ছা। এই, হাসান, ধর। কিতা বে? দেখিস, বাসন, হ্যাঁ? কিতা বে? আমার তো গফ লাগানি। ছাগল। গফ দিলে আমরা দুইজনে বইয়া অন্য অন্য হয়ে যাই। কিতা গফ, হাসান, ধর। গফ দিবা, গফ। মন থাক, কিতা হয়, বাজারো যাইতাম রে। আচ্ছা দাদা, আমি কই দেবো, বাইরে আসুন, আচ্ছা দাদা। বাজার করো। কিতা কইতে বে, কইলা বে, কইলা, কিতা কইতে? গফ দিলে আমরা একলগে গফ বইয়া করতে। গফ দিলে আচ্ছা আচ্ছা, বো। বো, বো, আমরা গফ দিলাম। যাইতাম, বাজারো যাইতাম। ভাই রে আমার দাদা, আমি কইলে 8 নম্বর ভাই, আমার কথা ন। 8 নম্বর ভাই কিলা বে তোর আমি? তুই আর কিতা? চাচা বললা? তোর বাপর নাম কিতা? আমার বাপর নাম জানেন কিতা? কিতা? ভাইর নাম, তোর ভাইর নাম কিতা কো? তুই ওটা নিবে? তোর বাপর নাম কিতা? আর দেখ কত, তুই ওটা নিবে? হুনো, এই ব্যাপারটা ফালাত ফেলে হইতো না। আচ্ছা, আচ্ছা, বাজারে আচ্ছা, ও ভাই, 8 নম্বর ভাই, 8 নম্বর, 8 নম্বর ভাই, আমার কাছে রাখি। আমি গপ্প জানতাম না। আমি ভাইটা আমার গাড়ি গপ্পটা, তুই গপ্প বলবি নি? গপ্প জানাই জানান গিয়ে আমি বলবো। কলেজর তো টাইম অই গেছে, তাই না মনে হয় পড়ছো। খেয়াল লাগো, শোনো, আমার এমনিতে লেট অই গেছে, তাড়াতাড়ি যাইতাম অইবো। কিতা বে, টাইম অই গেল সাড়ে 9টা, এগু এখনো আয় না কেনে? ফোনও দিলাম, এগুর কুনু খবর নাই। ফোন তো লাগতো না, আমি আইছি। যে লেট করি বার অইলায়, যাইতাম আছলাম কলেজো, তে আর আইজকে আর কলেজো যাইবার দরকার নাই। আইজকে কলেজ অইবো পার্কো। আমার যে শখ আমি পার্কো যাইতাম, তে ভালা অইছে তুমি কইছো। তে যাইতায় দে পার্কো, ভালা কথা, টেকা পয়সা আছে নি? টেকা পয়সা দি কিতা করতায়, লগে আছে 5000 টেকা। টেকা লাগলে আরো কার্ড মারি তুলমু, চলো পার্কো। তে আর সমস্যা কিতা, খরচ যেমন করতে পারবায়, তে আর আমার কুনু প্রবলেম নাই। তে চলো, পাকাই দোন আর ঘুরি দোন আর খাই দোন। হায় রে, কিতা দেখলাম। ও সবুর আলী, তুমি তো তুমার ফুরি কলেজো পড়াইরায়, কলেজো পড়ের না রে। তুমার ফুরিয়ে কি জাত প্রেম করে, কলেজর বদলে আইজ যারগি আরক বেটার ফুয়ারে লইয়া পার্কো। অউতা নি কলেজ? আমরাও তো কলেজো পড়ছি রে। ও জাদু, কলেজর সময় পড়ালেখা আমরা করছি, আর তুমরা অখন প্রেম কররায়। আসলে অখন কলেজ কলেজ নায়, এক কথা আছে না নি, কলেজ ইউনিভার্সিটি সেটা শয়তানের ঘাঁটি, হক্কলটি শয়তানের ঘাঁটি। ইতা কলেজ বলতেও কিচ্ছু রইছে না, প্রেম, প্রেমর আখড়া কর। আমি কইমু নে তারে পাইলে কতবার। অনো বই দোন, প্লেন বালা আছে। আও বই দোন। বউত ঠান্ডা জাগা আছে, কেউ তো নাই দেখা যায়, খুব নিরাই সিরাই আছে। খবর সবর কিতা আছে অখন? খবর সবর কিতা, কওছাইন কুনদিন বিয়া করবায়? আর তো ভালা লাগে না একলা ঘরো থাকতে থাকতে। আমি তো চাইরাম বিয়া করি লইতাম, তে অখন তো আম্মারে রাজি করা লাগবো, না করলে তো কিচ্ছু করতেও আর পারতাম না। কয়দিন এ কথা কইয়া কাটাইতায়? আর কয়দিন? আর তো ধৈর্য আর সহ্য আর লর না। অখন আম্মার লগে তো মাততাম অইবো, কয়দিনর ভিতরে দেখা যাক একটা কিচ্ছু নি করতাম পারি। না রে গো, আর মনে মানের না, বুঝছো নি? কুনদিন যে তুমার ঘরো বউ অইয়া যাইমু, অউ আশায় বুকখান তো বান্ধিয়া রাখছি। টেকা পয়সার তো দরকার আছে, বুঝছো না নি? খালি তো মাতিলাইলে অয় না। অখন নিজর পায়ে না দাঁড়াইলে তো তুমারে একলা কিচ্ছু করতে পাররাম না আম্মারে ছাড়া। ও আচ্ছা নি। অখন তো ইটা কিচ্ছু করতে অইলে আম্মারে লইয়া করা লাগবো, আর নাইলে তো তুমারে আরো বেশি অপেক্ষা করা লাগবো, নিজর পায়ে খাড়া অইতে তো আমারে একটু সময় দিতে অইবো। আমি এত কিছু বুঝি না, তুমি অউ মাসর ভিতরে আম্মা আব্বারে পাঠাইবা, পাঠাইয়া বিয়া ওকে করবা, তুমি যদি না করো, তাইলে আমি আর সম্পর্ক রাখতাম পারতাম নায়। সম্ভব নায়। 1 মাসর ভিতরে যে বিয়া করতাম তুমি কইরায়, আমারও টেনশনে ভালা লাগে না। কালকে আইরা ভাবি লন্ডন থনে, ভাইয়া আর ভাবি আইরা কালকে লন্ডন থনে। তে দেখি তো 2-3টা দিন আমারে সময় দেও, ভাবি দেশো আইয়া হারলে ভাবিরে নি একটা সিস্টেম করি, কিচ্ছু একটা করতাম পারি তুমার লাগি। আচ্ছা, আমি কইছি না, হুনো, অউ সাবজেক্ট বাদ দিলাও, ঠিক আছে? তো হুনো, অখন কথা কই, আমার নানি 5000 টেকা যে ইমার্জেন্সি ভাবে দরকার, আমারে 5000 টেকা দেও না নি। তে আমার গেছে তো বাংলাদেশর কুনু টেকা নাই, তে আমার আইবার সময় থুড়া ডলার রইছে আমার গেছে, আইবার সময় আনছিলাম। তে অন থনে নেও তুমি 5000 টেকা করি নিও, কুন দিয়া চলো। আচ্ছা, তো ঠিক আছে, তো কইছো না, অনেক টাইম অই গেছে, অনেক তো ঘুরাঘুরি করলাম, পাকাইলাম, তে চলো বাড়ি ঘরো যাওয়া যাক তো, নাকি? তে তুমারে আগুয়াইয়া দেওয়া লাগবো নি? তে তুইলা দিলাই দোন আগুয়াইয়া। যাইও। ইয়াল্লা, সবটা নষ্ট রে বা। বুঝলাম না। হে, বুঝছো না, মিয়া, এত সুন্দর তুমারে লাগের। ইস, তুমি ও বাড়ির নায় নি? অয়, আমি ও বাড়ির, তো আপনারে চিনলাম না। ইয়া আল্লাহ, চিনার দরকার নাই। ওই দিন গেছিলাম দেনে চাচার কান্দাত। চিনছো নি আমারে? ও, চিনছি। তে অখন কিতা করতাম? তে ইলা পথর মাঝে উবাইছো কিতার লাগি? গেছলায় কই? কলেজে গেছলাম। ইয়াল্লা, তুমি কলেজে পড়ো নি? কেনে, দেখতে কিলা লাগে? যে সুন্দর লাগে দেখি। আচ্ছা, তে এক কাম করউকা। যাউকা গি কলেজো, আমি আইমু নে কালকে আবার, হ্যাঁ? আচ্ছা, তে আইয়ইন আপনে। আচ্ছা। বাই বাই। সোনা মাই গো, যে সুন্দর লাগে, তোমার কইলজা খাইয়া নিছে গি বে। মাই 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 মাই। আমি বিয়া করাও লাগবো, যেতার বিনিময়ে হোক, বিয়া করা লাগবো ওগুরে। যাই, যাই। হায় রে হায়, বাজারর কথা কিতা? যে আগুন অনকে, সবতার মাঝে দাম। দেখ ভাই, ওখান আনো, ওখান আনো। টেকা কই থাকি আইতো, ইখানর কুনু, এ রুজি কই বে? ইয়াল্লা, আইছো নি বাজার থাকি? ও, হলো। ওই দো বেগটা। ইয়াল্লা, অত ভার কিতা বেগ ইটা? অত ভার কিতা কইতাম? বাজার গিয়া মুতে হাতি জবো করছে। হাতির মাংস লই যাইতাম। তুমি হাতির মাংস লাগে লই যাইছো নি? মায়া করি লই যাইছি। ইয়াল্লা। তুমি কইছিলা গরুর মাংস খাইতাম। ও মাই গো মাই, অনো তো ওই দিনও বেগ যে মারি। তোমার তো ইয়াই তো বেগটা করো। ইয়াল্লা, ইয়াল্লা। ও তো নাই। আগর তো নাই, নাই যে। পানি উঠাই দেয়। ও ঠাকু ভাই, আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন নি ভাবি? ঠাকু ভাই, কিতা করো, ভালা আছো নি? ভালা আছি। আখতা মনো করি? ভালা আছো নি? ওই ভালা আছি। আইছি তো আখতা মনো করিয়া, ভাবির লাগি জানে টানে না নি, কও চাই। অখন কিতা করো, ভালা আছো না নি? ভাতিজি অগুর খবর কিতা, অগু কলেজো পড়ে না কিতা? ও, কলেজো পড়ে তো। আইজকু কই গেছে? আমার ফুরি সকালে গেছে তো কলেজো। কলেজে? কি অইছে? ফোন যুদি থাকে রে গো ভাবি, তে ফোন একটা দিয়া দেখো, কলেজো না আইজকু পার্কো। কিতা কও? অখনকুর কলেজ আর কলেজ রইছে না, অখনকুর কলেজ অই গেছে প্রেম ভালোবাসার আড্ডা। এরে হুনো, মুখ সামলে মাতো। আমার ফুরিরে তুমি চিনো নি? আমি চিনি। ও ঠাকু ভাই, তুমিও আমারে চিনো, আমিও তুমারে চিনি। তুমার লগে কদিন আমার লাগছে নি? লাগছে না, ইতা ইলা মাতো কিতার লাগি? ও ভাই, অখনকু জমানা আর জমানা রইছে না, জমানা অই গেছে প্রেমর কারখানা। বুঝছো নি? অউ কান্তার লাগি আইছি। হক্কল ফুরিন্তর লাখান আমার ফুরিরে মনো কইরো না রে। ওই ইখান ঠিক, আতর পাঁচ আঙ্গুল সমান না, কিন্তু এরা যাইবো কি সময় বুঝি নি বড় ভাই। ওলা মাইতো না। তুমার ফুরি কিতা আমি চিনি। হিদিন কইছলাম যে বুলে লেং লেং তেল তেল কইরা হবা যার, গিয়া একটা লাগাইবো। অউ লাগাইয়া আইছে এবলা। আমার মাতো তুমি না। তুমি পাওয়ার আই দিও, মাতো তুমি। ওই গো ভাবি, তুমি বুঝছো? ওই লাইতাইন বুঝছো না? ভাইরে কিতা কইতাম, মানুষটারে বুঝাইয়া পারার পারতায় না। কথা নায়। ফুরি হামেশা যায়গি বিকালে অনো হনো ফাকানি। তাইন কথাটা বুঝতে রাজিউ নায়। ও আইজ এবলা বুঝাইমুনে। ও বুঝাও। হুনো গো ভাবি, অত কষ্ট করি কও চাইন ঠাকু ভাইয়ে ফুরিগুরে কলেজো পড়াইরে। আর কলেজর নাম করিয়া যুদি নখনো অউতা প্রেম টেম করে আর পড়ালেখা করে না ঠিক মতো, তে ই কষ্টটা আর কষ্ট রইলো নি? প্রেমর আখড়া অই গেছে। ভাবি গো, ইতা না পারিয়া তুমার গেছে আইছি। আর তুমি কিলা গো ভাবি ই ঠাকু ভাইর ঘরখান করিয়া গেলায়, তুমার জীবনটা কাটাইলিলায়। হুনো রে ভাই, অউ যে কইলায়, কিলা আমি তান ঘর কাটাইরাম। মা বাপে দেখিয়া দিলাইছইন বিয়া, কিতা করমু? আর লাইফ তো কাটাইলিছি, আর ফুরিও বিয়ার লায়েক অই গেছে, আর কিতা করতাম রে ভাই? যেলা অউক লাইফটা কুনু সুরতে কাটাইলে, তার ফুরি অউ তুমি কইলায়, তুমি হাছাউ দেখছো নি? ফুরি। ও বইন, আমি তো জীবনে মিছা মাতার কথাউ নাই। এরে নাকে আর তালুয়ে ছইয়া কইরাম, বুঝছো নি? সরাসরি দেখিয়া আইছি। অখন হুনো রে বা, তুমি দেখছো ভালা কথা, তুমি কেউরে কইও না ইতা, বুঝছো নি? না, না, এর লাগি তো বাড়িত আইছি। আইজকে ফুরিরে আইলে আমি শাসন করমুনে। আর ফুরির বাপর লগে গিয়া মাতরাম, ফুরি এক কাম করো, আমি মনর এক কথা কই। কও চাইন। ইতা পড়িয়া উড়িয়া হই হো ডেগ মাস্টরনি করা লাগে। এর চাইতে এগু ধরিয়া দিলাও যেছাখানো, ভালা এগু ফুয়া অউ দেখি। আচ্ছা, ইতা মাতমুনে। আর যুদি ভালা দামান উমান থাকে, তুমি লক্ষ্য করি ইয়াল্লা, ইতা দামান্দর অভাব নাই, ইতা মিলাইলিমু খাড়াকখাড়া যুদি কও ভাবি। আচ্ছা, আচ্ছা। বুঝছো নি? আচ্ছা, তুমি যাও। তুমার লাগি মায়া অয়, এর লাগি ভাবি আইয়া কইছি, না জীবনেও কইলাম না নি। ওরে বা, নিজর ভাতিজি মনে করছো, এর লাগি তো আইছো। আমার বংশর হকলটি বেইমান অইলেও আমি ইমানদার, এর লাগি আইছি। বুঝছো নি? আচ্ছা, যাও গি, তুমি মেঘাই ও, যাও, যাইরাম গি। দেখো এবলা, আমি হামেশা কই, ই ফুরিগু বিকাল অইলে কই যায় ডেইলি। কলেজর কথা কইয়া ফুরি আড্ডা মারাত যায়। বাপরে কইলে বাপে হারামো ফুরে না। যাই করো গে বাপর লগে বুঝি এবলা। আর গরু তো আই গেল বে, আর গরু। গরু পাইলাম। এ সিধা, সিধা, এ, কিতা করস বে তুই? আর গরু তুকাইলাম। তুমি কে? আরে হে, তুই চিনস না নি? রে আল্লাহ, প্রেম করবা নি গো খালাম্মা? আল্লাহর গো, আল্লাহ যে হবে তার মা তো নেবে। আচ্ছা রে বাবা, তুমি আমার লগে প্রেম করলে আমার লগে। তুমি আমার 8 নম্বর মন বালা রে গো, আমার লগে প্রেম করলে আমার লগে। তুমি আমার 8 নম্বর মন বালা। তুই কিতা মাতোস, আলতু ফালতু তুই মাতে? তুমি আমার চাচি বালা রে গো, প্রেম করলে আমার লগে। কইতে রে বে, এখন ফালো জুড়ছে, ইয়া। কথা নাই নি গো খালাম্মা, আফা, চা না। এ বেদিশা, ফচ্চা আড্ডে না জুমন, আচ্ছা, কও চাইন তুই আমারে প্রেম করলে কিতা কিতা দিবে? তুমি আমার লগে প্রেম করলে নাই নি, আমি তুমারে টপটা দিমু, গলু দিমু, আত দিমু, বালি দিমু, আমারে দিমু, বুঝছো নি? আর আমার খালাম্মায় অটো নাটন ঠান্ডা দিলাইমু তুমারে। আমরা এক লগে থাকমু, বুঝছো নি? আমার একটা গলু আতে, অটো তুকাইলাম, আমি পাইলাম না। অটো তুমারে দিলাইমু, ওই যে বাড়িটা একটা, ওটা দিলাইমু তুমার নামে। বুঝছো নি? আচ্ছা, তুমি প্রেম করলিও। এ সিধার সিধা। ওটা দিয়া আসে মুরু গরু, ওটা দি প্রেম অয় নি? সিধার সিধা, জানোস না, ডিজিটাল বাংলাদেশ। অখন প্রেম করতে অইলে টেকা লাগে, টেকা। টেকা আমার অইবো না নি, ওটা কইটা বেটলে টেকা অইবো, বুঝছো নি? দূর আর এলা তুই বেদিশা কইতে হলে টেকা তো ও, হরান তে না মারি আচ্ছা, তুমি আমার, দেখো, তুমি আমার শোনা, আম্মা, শোনা খালাম্মা, শোনা আম্মা, তুমি আমার আফা বালা, আমার আফা। স্মার্ট হইতে বাবা যাইতো। আচ্ছা, আমি স্মার্ট, বুঝছো নি, ইচ্ছা করবো তোমার লাগে, ইচ্ছায় কইলে আমি তোমারে বিয়া করবো, বুঝছো নি, গলু, পানি, সব টাইম। তুই যে বেদিশা, তুই বুঝছো, করার লাগে, বেদিশা। তোমার কুন্ডি দিবো। ফুকরে ফালাই দিবো, ফুকরে ফালাই দিবো, কুন্ডি দিবো। ফালাই দিবো। তুমি আমার কথা তো শুনলায় না। তোর কথা কিতা হুনতা? তুমি বেদিশার কথা কিতা হুনতা? তুমি হলে প্রেম করো, অত বুঝবা আমার, আমি কিটা? তোর লাগে না, ভালো লাগে না। তুই চাহার অন্তরে। দেখলা নি, আমারে কিটা করে না, গলু বেটটা তোমার লগে প্রেম করবো আমি। এ, কও চাইন, ওয়াশরুমর কথা কইয়া কি অত সময় লাগে? পাকাইতে পাকাইতে জান শেষ, যাইতাম কিতা না। কইছো না? এত ওই তুমি ওয়াশরুম কইলা, ওয়াশরুমো যাইতা, গিয়া একবারে নাই, গিয়া বই থাকছো। বও। যাইতাম গি, বাড়ির সময়ও নাই, বুঝছো নি? কলেজর টাইমও শেষ। তোমার লগে প্রেম করাত গিয়া কলেজও করলাম না। চিন্তা, কিচ্ছু ভাল লাগে না। আম্মারে যে আইজকে আমি বাড়িত কিতা উত্তর দিমু? হিসাব ছাড়া। আম্মা মারাইছে না, আম্মা বিজয় এত ভালোবাসা, প্রেম অইলো বড়। কলেজ তো কররামউ না, প্রেম করি করি আমরার মানে সময় কাটের। আম্মা কিতা? অখন কুনতা লাগবো নি? লাগলে কও দিতাম, আর আমার যা দেওয়া তৌফিক আর মান তা তো দিলাম তুমারে, বুঝছো নি? অখন যদি কুনতা লাগে তে কও, আমি দিমুনে তুমারে। কইছিলাম যে, ওই যে হিদিন যে 3000 টেকা দিছলা, অখন তো খরচ অই গেছে, তো আরো কিছু দিলে একটু ভালো অইতো আর কি। বুঝছি, 3000 টেকা আইজ থনে 3 দিন আগে দিলাম, খাড়া খাড়া খরচ করিলিলায়। ও তো এমবি টেমবি ওটার মাঝে ভরিয়া কি শেষ অই গেছে। আমি তো কুনতা বুঝলাম না, আর সম্পর্ক আছে চিনি তোর লগে? না গো জান, তুমি ছাড়া আর আমি কার লগে সম্পর্ক করি না, বুঝছো নি? আল্লার কসম, আমি কার লগে সম্পর্ক করি না, আমি তুমারেউ ভালা পাই। ভালা পাই। আচ্ছা, তে আইও, আমরা ব্যাংকো গিয়া কার্ড মারি দিলাইমু তুমার টেকা। আচ্ছা। ইয়া আল্লাহ, এই যে আম্মায় বাড়িত গেলে কিতা করবা আল্লায় জানে, ডরে আত পাও ঠান্ডা অই যায়। ওই দেখো, বিকাল 5টা অই গেছে গি, ফুরি গেছিল সকালে 10টা বাজে, অখনো খবর নাই তাইর আওয়ার। এরে, তুমি কই গেলায়? ও আম্মা, কিতা করছিল? আইছি। ও সোনার আমার কইলজার হুন আইছো তুমি, তুমি কই আছলায় গো? আমার আম্মা দিকে কলেজো আছলাম গো। কলেজো আছলায়? ওই। এরে, তুমার ফুরি মতন কলেজর নাম লইয়া বউত খানো যায় রো। বিচার দিয়া গেছে দেখুন চুরি দিন কি। দৌড়া কিতা কও তুমি? আমার ফুরি কলেজো গেছে। কলেজো গেছে? হয়। হাছা কথা কইলাও গো মাই, তুমি আইজ কুনানো গেছলায়? আমি কলেজো গেছি গো, খাত মারে কিতা কইছে আন্দাজি তো সব মিছা কথা। যদি সাক্ষী প্রমাণ পাই ফুরি দুনিয়াত তুমারে রাখতাম না কইলাম। না গো, মাই। তো অত কষ্ট করি তুমারে লেখাপড়া করাই, তুমি তো আড্ডা মারার লাগি, তিলাম তিলাম করার লাগি গিয়া তুমি। না গো, আমি কলেজো গেছি, ইতা কিতা কও? আমি কার লগে দেখা করতাম? আমি কলেজো গেছি, ইতা সব আন্দাজি। যাও গরো, যাও, যাও গরো। সবতার নষ্টর মূল তুমি। কিতা অইছে আমি বুঝলাম না। কিতা অইছে কও চাইন? কিতা অইছে নি মানি? কার বলি লিছো নি যে বিচার দিয়া গেছিল আমারে হাছানে? বিচার দিয়া গেছে, তুমি যাচাই করি দেখছো নি কেনে হাছা না মিছা? যাচাই অই যিবো প্রমাণ, সবতার নষ্টর মূল তো তুমি। আমি নষ্টর মূল। আইনে অত বড় ফুরি তুমি যেলাখান ধমক দিলায়। জানো নি অনকের যুগর ফুরি কুন সময় কিতা করবো, ইখান বুঝো নি? এর লাগি তুমি বিচার আইছে বাড়িত। বিচার আইছে বাড়িত। সুহাগিনী ফুরি। দেখে করো যাও, আও গরো, গরো। আও। আমার খবর, ইটা মাঝে দিয়ে যাও। হায়রে, হায়রে, তাই এত ফাইন থইয়া ই বুড়া বেটা লগ ধরলো কিলা? আমি তো খালি টুঙ্কা দিছলাম, তাই যে বাজা বাইছে, অখন কয় তাই আমারে লইয়া যাইতো গি। হায়রে রে, আইমো বালা পাইছি, যে সুন্দর তাই আমার যে সুন্দর লাগছে, টুনটুনি, টুনটুনি পাখির মতন লাগছে, তাইরে লইয়া আইজ বাগি যাইমু। তাই কলেজো যায়, অত ফাইন থইয়া বুড়া বেটার মন পাইছে, নেনি? হায়রে, হায়রে, আইজ লইয়া তাইরে বাগি যাইমু। আইজ বাগি যাইমু রে। সুরত আলী চলো, চলো সুরত আলী চলো, চলো। হায়রে, হায়রে, কেউ দেখিলিবো। পুরা তোরে জ্বালান বেগও আনছি না, বেগ, সোনা। বেগর দরকার নাই, তুমি আইও, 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 আইও। আস্তে আস্তে যাও, তে পড়ি যাইমু নি। কেউ তো দেখে রে গো, তো বেড়া লাগাই দিবো রে গো। ওই কান তো পার অই গেছে, আর হাটা দেখবো। তো দেখবো। ইস, ইস, ইস। আচ্ছা, কও চাইন, তুমি জোয়ান ফুয়াইন্তরে থইয়া বুঝছো নি? ইতাইন্তরে ফাত্তা উত্তা দিলায় না, তুমি আমারে ফাত্তা দিলাইলায়, সুরত আলীরে বুড়া দেখিয়া। বুড়ার মাঝে নু মুড়া আছে। তুমি আর দেখছো না, কত জন লই ফেম করছে, আমি কিতা তারা লই গেছি? সবার লই ফেম করিয়া, কিন্তু লাস্ট তো তোমার লগে হই যারা। বাস্তবে জানলাম তুমি বুড়ার মাঝে মুড়া পাইছো। একটা গান গাইবে, তুমি আমার জান গো সখী, তুমি আমার জান, ও সুন্দরী, তুমি আমার জান, তোমায় নিয়া ঘর বাঁধিব সুখের ভিতরে। হে মন দূরই যাইব দেনে সুরতালে লইয়া, সুরতাইলে লইয়া। কেউ পাইব না তুকাইয়া গো সই, কেউ পাইব না তুকাইয়া। ও সুন্দরী, তুমি হইলাই আমার। কিতা করলো রে, জুনাকি আমার জীবনটা পুরা শেষ করি লাইলো, বরবাদ করি লাইলো। ভাবি আইছইন লন্ডন তনে, ভাবির ব্যাগ তনেও পাউন্ড লুকাই লুকাই আনিয়া তাইর পিছে খরচ করছি, গাড়ি বাড়ি সবতা দিলাম। কিতা পাইলো তাই, আমারে থইয়া গেলো গি অখন বুড়া বেটার লগ ধরিয়া। আনন্দের আর সীমা নাই, আমার প্রেমিকার লাগি মোবাইল আনছি ভাই। তানরে ওটা দিলাইমু এখন রে। ও বন্ধু, তুমি না কিতা? আরে বা বন্ধু, আছি খুব টেনশনো। কিতা অইছে বন্ধু, কও চাইন, হুনতাম পারি নি তুমার টেনশনটা কিতা? আমার আর টেনশন কিতা রে বা, ছেকা খাইলাইছি। ও যে জুনাকিরে, কত বালা জুনাকি? পাইতাম। কোন জুনাকি? ও যে বা, চিনরায় নি? ও যে আমরার লগে কলেজে পড়তো, ও জুনাকি? আমরার লগর ক্লাসমেট জুনাকি। জুনাকির লগে তুমার সম্পর্ক কিতা? তাই তো আমার প্রেমিকা আছিল, তাইরে আমার ভাবির বেগ তনে পাউন্ড টাউন্ড চুরি করি কিতা কইলা ইতা? তুমার প্রেমিকা? ও তাই নু আমার লগে প্রেম করলো? ও তো আমি এদিন বন্ধু, অখন 3000 টেকা দিলাম, এর বাদে দিলাম আমি কার্ড মাইরা টেকা ব্যাংক তুলতে, আইজ লই আইছি, তাইরে মোবাইল দিতাম, তুমি আমিও এদিন আমার ভাবি আইছইন লন্ডন তনে, তাইনর বেগ তনে আমি চুরি করিয়া পাউন্ড দিছি তাইরে। তাই বুঝলো না, এদিন আমি তাইরে গাড়ি এখান দিছি। আমার গাড়ি অখান তাইরে দিলাইছি, অখন হুনি তাই গেছে গি বুড়া এক বেটার লগ ধরিয়া। গেছে গি? কেন, খবর হুনছো নি? না, ও তো তুমার মুখ তো। গেছে গি ভাইগিয়া? ও, তাই ওটা করছে নি তুমার লগে, ও সর্বনাশটা করলো, কিলাখান করলো তাই? ওই তো আমি 10,000 টেকা দি মোবাইল আনছি তাইরে দিবার লাগি। আমার সবতা দিলাইছি, অখন আমি রাস্তাত। অখন আমরা কিতা করতা কও? অখন আর কিতা করমু, যাইতাম অইবো তাইর বাড়িত, তাইর বাপ মার ধারে যাওয়া লাগবো। বাপ মারে কইয়া বি আমরা প্রেম করছি নি যে আমি যাইতাম বাপ মার ধারো? ইতা কিতা মাতো বন্ধু? না, বাড়িত যাওয়া লাগবো তাইর। বাড়িত না, বাড়িত না, তাইরে দেখো পাও নি, আর ও যেগুর লগে বাইগিয়া গেছে, ওগুরে দেখো পাও নি। কে বেটা বাতিজাইন বাইগিয়া গেল? আইতো না রে বা, চাচা, আর বাইতো না। সালাম আলাইকুম চাচা। ওয়ালাইকুম সালাম। কিতা কররা, ভালা আছো? ও, ভালা আছি। আমার ও বন্ধুর লগে করছে জুনাকিয়ে প্রেম। আমার লগেও করছে প্রেম। কইলা রে বা, ওই যে আমরা জুনাকি? ও সুবরার ফুরি অগু নানি? ও রে বা, আমরা তো তা ভাবছি নি না। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। গেছে গি? কার লগে গেছে? ও বুড়া বেটা এগুর লগে গেছে গি। বুঝছি। ও বুড়া অগুর লগে গেছে, ও বাইগিয়া বুড়া অগুর লগে? ওই। যে বেটা হিগুরে, তুমরারে থুইয়া হিগুর লগে গেল কিলা? অখন তুমরা এক কাম করো, তাইর মারে আর বাপরে গিয়ারি ধরো, ধরিয়া গিয়া কও বুলে আমার টেকা খাইছে 10 লাখ, তুমি কইবে আমার খাইছে 5 লাখ। জীবন নষ্ট, আও আমার লগে, আমি চিনি বাড়ি। আও, আও, বিচার, উচিত বিচার পাইবায়। আও চাচা। তাই নি? আও। তাই নি? ও যাইতাম। গান কে গান? কিসে যাবা? ও, ও, পাগল, কি কইছে? কিতা মাথা টাকা রে, 8 নম্বর, এন কিতা করে, ভালা আছে? ও, ভালা। ও, ভালা, ঠিক আছে। তুমি আইবা, সিধা গো। তুমি চিনো না, আমার চিনো। আমরাও আছি একবার আর মাঝে। কিতা জানো, 8 নম্বর, ওই রে, ওই কই? তারার প্রেমিকা জুনাকি গেছে গি ভাইগিয়া। কার প্রেমিকা? তারার প্রেমিকা। এগু আমার, আমার প্রেম করতে দুই টেকা খাইছে আমার থেকে। দুই টেকা খাইছে, দুইটা টেকাও সিধার গেছে থনে, দুইটা টেকা আমার খাইছে। হালাম না। আয়, আয়, আমার লগে। চলো, চলো। আয়, আমার আম্মা গেছে গি, আমার লগে প্রেম কইলা। আবার ডাইন বাতি যাইন না, আমার লগে আও। কিলা লম্বা লম্বা মাত মারছে। ইদিন আমি গেছলাম, হাছা খবর কইছলাম। কয় না, আমার ফুড়ি সৎ। অউ সতে বহুত অইছে। আমরার লগে যেমন তেমন চাচা, অউ জারুয়া ফুয়া, ও, আমার বউটা গেছে গি রে। আমার বউ গেছে গি। আইবো কি? দেখো চাই। বাবা, আও। আগে আসেন না। ও আল্লাহ রে বা, আমার মাইলে না ওরা ফুড়ি কই গেল? সকাল থাকি উঠা ফুড়ি এখনো না পাইরাম। আমি কুন জবাব দেই আমার জামাইর গেছে? ও আল্লাহ রে বা। আটো রে, আটো না, আটো, আমার বউ গেছে গি। এ বেটা, আমি যে লাগো ওলা কান চললো। দেখ পাইলে ফুড়ির বাপও ঠিক অইবো, মাও ঠিক অইবো। আমার সুন্দর, দেখি আমার, আমার তালা হয়ে। ও আল্লাহ, ফুড়িগুতা কুয়াই গেল, না ভাইগিয়া গেল গি? কলেজো যাইতো, হামেশা কইতাম বাপরে, লগ খানো যাও, ফুড়িগু কই যায়, কই যায়, সকালে যায়, সন্ধ্যাবেলা আয়। এত গুরুত্ব দেইন না। ফুড়ি কুয়াই যায়, কুয়াই, আইজ কিবা তো ফুড়িয়ে কলঙ্ক ডাকাইলিছে আমার লাগের আমার গেছে, ও আল্লাহ রে বা আল্লাহ। অত কষ্ট করি ফুড়ি লেখাইলাম, পড়াইলাম, আইজ ফুড়ি কই গেল? কিতা অইছে? কান্দো কিতার লাগি? ও আল্লাহ। কানমু না নি, আমার ফুড়িগু আমি সকালে ঘুম থাকি উঠিয়া পাইরাম না, দেখো না নে আমার ফুড়িগু কুয়াই। এনে আইছে না নি কলেজ থাকি? না, কলেজো নায়, আমি ঘুম থাকি উঠিয়া ফুড়ি পাইরাম না, ফুড়ি কুয়াই গেল। আমার দিলে কর ফুড়ি মনে কয় গেছে গি কেউর লগে কেউর হাত ধরিয়া। এই কিতা কও? আমার তাই নল্লাও সন্দেহ লাগে। হায় রে হায়। তোমারে কইছি ফুড়িরে অত তুমি জিও করিও না, সাহস দিও না, ফুড়ির লগে দেখিও তুমি। আমার ফুড়ি গেল কই রে? আয়া না। আমার ফুড়িরে কলেজ পড়াইছি রে। ও ফুড়ি গো, কিলা গেলা বাফর মুখো চুন কালি দিয়া গো। একমাত্র ফুড়ি আমার। মনে হয় আমার ফুড়ি কেউর লগে গেছে গি গো। ও রুজি গো। ফুড়ি গেছে গি নাই নি, সবাই খেয়াল করতে পারো না, কলেজো গেলে। আমার সন্দেহ করবার, হাদির ফুড়ির খেয়াল রাখতে পারো না। ও জুনাকি, বাফর মুখো কিলাখান চুন কালি হয়ে গেল, আমার ফুড়ি কোথায়? হায় রে হায়। কি অইছে ভাই? নাই, মরার কুই দিয়া কান্দা এখানে। সমস্যাটা কি? আন্দোলন কেনে? আমার ফুড়ি মনে হয় ভাগিয়া গেছে। আমার ফুড়িরে সকাল থাকি পাই না। এরে উঠো, উঠো। কই, কিতা হইছে ফুড়ি? আমার ফুড়ি বুলে সকাল থাকি বাড়িত নাই। কোনটা কুইটা ফুড়িরে পাইছি না রে বাবা। ফুড়ি পাইছো না, ফুড়ি ফুড়ির পথে হাওয়াই আপনি গেছেন। তুমি কিতা কইলা? তোমার কথা বুঝলাম না। ও ভাই, দেখে এমনি গেছে আমার ফুড়ি। ওরে ভাতিজা, খস্তা কেনে? ও সুরতুর ভাইর লগে, ও ভাই গেছে গি তোমার ফুড়ি। কিতা কও? এরে, তোমারে কতবার কইছি আমার ফুড়িগুরে তুমি দেখি আনো, খেয়াল করো, এরপরে তুমি খেয়াল করার না। কতবার কওয়া লাগছে না গো ভাবি, হুনো আমার কথা। ফুরি, খালি ফুরি বাইগিয়া গেছে না। অউ যে দেখরায় নি আমার ভাতিজা এগু, অউ আরো গাউর আরো ভাতিজা, অউ তো সিধা ফুয়া, এগুর গেছ থনে টেকা খাইছে, ইগুর গেছ থনে টেকা খাইছে 5 লাখ, ইগুর গেছ থনে 3 লাখ তুমার ফুরিয়ে খাইয়া খাইয়া, আইজ গেছে গি সুরত আলীর লগে বাইগিয়া। এরে, তারা ইতা কিতা কয় হুনরায় নি? আরে, এরা কারা, আমি তো চিনতাম না। আমি স্টক করি দিলাম। অখন তারার কিতা ব্যবস্থা অইতো, অখান কও তুমরা, ই ফেমার খানি লেমো ফালাইও না। এরে রে মা, আমার এগু ফুরি বাইগিয়া গেছে, আমার ভিতরটা জ্বলে। ভিতর জ্বলের তো বুঝছি, আমি অউ সময় সতর্ক দিছলাম নি। বুলে পড়ালেখাত যুদি বইন ভাগনি দেও ফুরি ভাতিজি, খিয়াল রাখতায় মা বাপে, ছাড়িয়া দিলাইলা আউরর গরু মামা উরর ধান। আমি তো বুঝি রে বা, হুনো, বুঝইন না তার বাপে, আইজকে বুঝউক কত ফুরি রে মায়া। অখান বুঝছিলাম রে ভাই। আমার টেকা পয়সা, বাড়ি গাড়ি সবতা দিলাইছি। অখন রে বাবা, ভাতিজা অকল তুমরারে আমি কই হুনো, টেকা তো আর দিছো, হি সময় দেখছো লাল চামড়া আর দিছে জিবরায় ফাল। ইতা গেছে গি তো আর গেছে গি, অখন বেটা স্টক করবো বেটা বেটিয়ে, দেখরাম ফুরির সুরে। তুমরা অখন যাওগি আর নায়, তারা যুদি অখন মরে তে তুমরা দায়ী অইবায়। আমার কথা হুনো রে গো, আমার দুইটা টেকা খাইছে, আর তোমার অউ দেখো, ইগু আরো পাগল। বউরে বইনে। আমি তোর খাইছে নি, আমার বউ অইবো না। আচ্ছা, তুমরা অখন যাওগি, আর তুমি কিচ্ছু কও, তুমার ফুরিয়ে ইতা করছে। দর্শক, আপনারারে কইরাম, আমি কষ্ট মষ্ট কইরা ফুরিরে লেখাপড়া করাইছলাম, আমরার কিন্তু একমাত্র ফুরি, কিন্তু কলেজো যাইতে আইতে আমরা খিয়াল করছি না, খিয়াল করছি না, গতিকে আইজকে অত বড় অঘটন ঘটছে। আপনারার মেয়েরা কলেজো যে সময় দেইন, সবে খিয়াল করবা গার্জিয়ান অকলে, কারণ ইটা আপনারার দায়িত্ব। যুদি আপনারা আমার লাখান অবহেলা করইন, তাইলে মেয়ে হারাইলিবা।